Vigeliensch. Woso wat eenfach doon, wenn een dat ok vigeliensch maken kann? De Plattdüütschen seggt to so een Doon ok: He süht den Woold vör luter Bööm nich. Or ok: He hett en Brett vör'n Kopp. Dat Brett vör'n Kopp weer eens genau dat: en Stück Holt. Man dat Holt weer nich för den minschlichen Kopp dacht. Nee, dat wörr Ossen or anner Arbeitsdeerten vör de Ogen fastmaakt, üm so de störrschen Deerten lichter bi de Arbeit to kriegen. Worüm eenfach, wenn't ok ümständlich geiht? Dorto heff ik mal en vergliekboret Bispeel beleevt. Ik seet in en godet Spieslokal un kunn en Tweespraak an'n Blangendisch mitkriegen. Dat Problem harr de Gast doch ganz seker ok veel eenfacher lösen kunnt. Ik höör: „Herr Ober, Se hebbt mi doch jüst de klore Oxteel bröcht. Wörrn Se de bitte mal proberen?“ „Oh, dat deit mi leed, mien Herr. Is de Supp womööglich nich in Ornen?“ „Bitte probeert Se de Oxteel doch mal.“ „Ik bring sülvstverständlich en niege Supp. Wi wüllt, wat uns Gäst jümmers tofreden ut uns Huus gaht.“ „Ik segg doch, probeert Se de Supp.“ „Hier is de Spieskoort, mien Herr. Söökt Se sik doch geern en anner Supp ut. Uns Suppenkoort is heel groot. Dorför is uns Huus doch so bekannt.“ „Proberen, segg ik blots noch mal.“ Nu gifft de Ober op, sett sik an'n Disch, kiekt op'n Disch rüm un fraagt nu: „Wo is denn de Löpel?“ „Even, jüst den söök ik ok.“